Diggo waama, digge beetote? Shuchchet no ade dabbechina'ote, Kafi shiishee raadiyoona televizhiine kocoche gooroch qanniti haaneena'on yecha giddeton. Haaneena'on giddibe Saamu'eel Qoccitiyaa goon, geddemmo taane. Tookkitto agemmoch oogiyoona ataalliton. Showe xiqqe boyye qoodiyechina'o boyyo showe dicoch gaaccimmi shalligeena'o toommoch gogoona mashaamoch shakkiimmone itetem. Guddi shimitto guttewo maara shimitte maareen atoch andire aagete xiqqe konvenshine daggiyoch gawaate biyagiti showe xiqqe boyyo toocoochi shaggitem. Showe xiqqe boyyoch qoode beet gurmaashe macci kuxina'o boyyo ubbe macce qaaro elleto ebommono Tophiye biichi irteena'on biqelloona biibiicha beet ooge xooboone itetem. Boyyechina'o yeshiyona showe xiqqe boyyo Tophiye iqqechi showe bitunoyich bekkiyone getono biritetem. Ubbe macce kuxina'oche kaachet showaashena'o goge mashaamiyoch ikkittinona boono kicetona Afrike showaashena'och shaahaniyo tuno hakkimmone getono tiijitetem. Showe xiqqe boyyo qoodiyecho bi tunona showe xiqqe mashaamon kuphiyona kuxiyaani diggittinon xiishiyoch hakkimmi gibenon yechito tunono biritetem. Boyyo showe ikkittinona diggittinon kuphiyooch ikkittinona noo neexemmone getono boyye qoodiyechina'o xiishitetem. Ebi kiinechona batti batticho tunet showe xiqqe boyyo mashaame qayon boyyona biishoch no hakkemmi mallon hallitone getono boyye qoodiyechina'o biritetem. Qiho Faana Miidiye Korporeetoche danetonem. Qabaab gime Tophiye maccina'och woraafe faayinaanse beero taate gaacona qeejje riformoon daachecho tuniyoch hakkimmi shiiche qannoon geddibe biyagit shuunoon qoppeto tuno gettetem. Qoppe xoobon yaabiti woraafe faayinaanse beere wulleno doono Temesgen Kabbadi showe daqqona kottet riformoona showe maaci ikonomi tachon daachecho tuniyoch konjo imma shuune beto tunoon biritonem. Riformo barbare gorena'och gaaceemmi hinnoon shittetona mashaamito tuniyoch ashi gaanne iqqon diciyoch ebommono woxxon kettiyona showaashena'och uumiyona gallame qeejjechena'on wochoch ooge heenecho tunoono tiijitonem. Ebin toococh shakkiyoch qanne goorona barbare sheerena'on tachona shaasha keejje sheero, keejje kote woraabbena'o, ikke bo'o yiixiye kotona hiye andire faayinaanse qeejje bo'ena'o qanni qoppe xooboch boono giddon doono Temesgen Kabbadi malletetonem. Woraabbena'ona bo'ena'on gutte noonona qannayona kote bo'och beet shuune hinnoon andire bo'ona mashaamiyona sheeroch bacciyo hakke beeta echeti mooshena'on baccona mashamane shuune yawena'on tachoch hakkimmi shuuno shuuneyono beere wulleno tiijitonem. Woraafoch shiicho ichet awudde goorena'oche ikko faayinaanse beero tunemmona sheere xephona koteti qoppo aashire natti yamona goore shuuraare toommoch gibet iyaatiyo barbare gattena'ocho kuphita dabbiyeemmot noon doono Temesgen Kabbadi malletetonem. Qiho woraafe taate dane mooshe beeroche danetonem. Isliminne gibene dabbechina'o mewlide baaron boono baari beet gooroch eche ibaariyona dego qaawi beet ashina'och degon immona baaro boonoch qaawi beto tunoon Tophiye Isliminne mooshena'och kice mikkire kexo architem. Hagoor baariyemmi 1501nne mewlide baaro barbare gibene shafirena'on gawaatiyona baariyemmo tunoon kice mikkire kexo bi kichiti qihona biritem. Anuwaare mesjide imaamenona mewlide baare qannaye komite kicechino sheehi Xuwaha Mohammed Harun bo biritommon mewlido nebiyu Mohammed shaahaniyon no dabbiyemmoch shalligichi bet baaro tunoon gettitonem. Tophiye Isliminne mooshena'ochi kice mikkire kechi ulemena'ochi injenna ino sheehi Mohammed Kerim bo qoodona Isliminne gibene dabbechina ubba mewlide baaron boono baari bet gooroch nebiyu Mohammed dojjiti doyon dabbona, iqqaalli ashena'on degona ebichommon showe diggittinoch corootona tuno qaawihe getono biritonem. Addis Abebi Isliminne mooshe hille pirezidaanteno sheehi Mohammed Sherif Hasen bo qoodona hagoori mewlide baaron bari beto Tophiye kiinoch batti batti gooroch muslimina'o boono yaabechon boono kaacciti yaachich baare bet baaro tunoon aaficho barihe itonem. Kice mikkire kexo Isliminne gibene dabbechina ubba baaron boono baari bet gooroch irtetina'on degona baaron boono shunon bekkiyona emirona baaro boonoch qaawihe echi baaro gallame baaro bi tunemmoch bi gallame qaate wochon beshitem. Qihon kichito Tophiye haane gaaconem. Andotta sheqqe haanena'o waanno beshemmona mocere qeddechi Tophiyen shiijjeroch beshiyoch kottet shuuraaron dabbiye qanna gibere gorena'o heeno oogetone gettetem. Boongi Getesemani Yaafeeti Arseemi baare kexoch buchiche beche shafiro gawaatetem. Attum doorcayi qannayi taano beete Amaanu'el Kinfi dabbimmommon giddeemmone. Buchiche beche shefron kotit qoomosino abba Wolde Mikaa'el Gebre Mikaa'el getitommon buchiche beche inde gabo baare kexich gijje xubon hallona ayere shaddiye hinnoona shaggimmi miixon iixoochiino itonem. Ebin deggemmocho gaba bare bare gamiyo daniyo hakkimmi bunona bare muuzo ebommono avokaadommi 10,000ye dambe buchichena'on gibene dabbechina'on ibariyona beche hakkooni qoomosino gettito. Bechet buchichena'on gabon toociyoch buchichena'on heetona boono aafemmoch tuniyo qayimmo tunono konjitonem. Coroote gooreen naboo tuni'i waatoone, andi ashoo andi maccoo. Iinoshi Yeeri bi daaggoo tune gaata boono ke dhoggiyemmina'one. Boono giimmona no gedaamoo wotta no toochee, no toochee ashoo mucci ariyaache. Ashoo mucci ariyaache. Halla boono woobeeba woyeemmina'one nooch wotta baree guubo beeta gijjiree shiimoona ebaroon gaawuchi caroona uderoona ani no beeyemmo. Bechiyee mocoochoo amoyichoo miimoochoo dofee maanjiree ashi giidooni, aachi kuttinoon ukkiyee to kexoyich gimoochoo toono. Ebiyoo toonone guttinnoocheena wond ta gettitoommon taatee sheeroo beete, taatoo gettiti getoo beete, ebaroon quyoona daammimmona wond gettataane dag becheemmi becheena'o beeteete. Yiireena'o. Yiiro and no showoochee no katamoo oogii gaammi beetoone. Kitaamitoo illa itto shaarii beeti mooyone. Wonnee boongitoonoon. Ebinoo naboo tunii'i getenane bi beche beeto. Ebin naboo tunii'i beeta beche beeti bechoon. Ikkinnoocheena gaacoo gedaamoyichoo bi immemmoch. Maachoo kee'iye maach beetina'ochoo bi immemmoch. Guttinnoocha halla gedaamoo bi archeemmonoo googi getenane shuunoo bi shuunee beeto. Waacha Obera Getesemani Yaafet Arseema gedaamooch buchichee bechee shafiree iibaarichino tuneti Doono Ashebir Mulaat bo qoodona buchichee bechee shafiroo taatoochi mooceree dukkee gaboon toocooch oochee boommonoo maayi busharittinoon xiishooch degemoo tunoonoo mallettetoonem. Bechiyeemmi buchichee na'o baribare na'o tuneti qoodooch maayoona gaamee danoyich boono heechemmoch gaba boono bechiyoonoo gettitoonem. And hini buchichoon bechooch no beddeti naboo ikkinnoo taatee yamoon degooch. Taatee yamoo amone, kitaamitoo bechee aalloona woddee haayiboo bitoommo shaggii beeti qoodooch, Itophiye maccoo bulla tiiree buchichoon bi beche gaata wonnee no gaawee moo kitaamitoon deewoohone i ibi gaabeti qoodooch aroon wotta baaree kexi iberee mooyone. No xabaloo bi xuuphoochee bi aalliyaachemmo bechoo no beche gaatane iya'a bi gaba beeti qoodooch, maccoo imiroona iberoona waaqqi no goorooch gidde'i xabaloon bi xabaliyoo hakkii beeto, eboommo bee gaatane iyaqqa bi gaba beeti qoodooch, ebin gaba ani no becha beeto. Guttinno wotta ekonomine getone. Ekonomi gaacoo. Amon ekonomi gaacoo geto, gedaamo getona, gedaamee maach beeti baaree kexina'o baribareena'o. Gedaamee maach beeti baaree kexina'o, boonoshi asheena'o beeteete, boonoshi waane boonoshi iritimmon echeheete. Gedaamee gin menekosaateena'ona aree daggooch Yeerin qollee beeti asheena'ona baachiye aroo beetina'o. Ebich, gubbich iritoo waa gaata, ekonomi iritoo waa gaata, aroona degoyiye iya baaree kexi gabaqqaani, gedaamee gabaqqaani biin shuuna beeto. Aree loocho wotta maach kechi beeti no ekonomi gubbee shaawushoone getone, hini bunoo geto. Ebich amo qaawiihe, maach kechi iinoo kechehe, shoonoo gaacee immi gaboonane, woddee gaboyichaa no shuuna beeto. Eb gedaamee baaree kechi leqeejechino Doono Aberra Xaaqibo qoodoonaam, buchichee na'ochi bechoo gaamee daniyoo beshiteenaam, baaree kexim shaahee quyoonaa heetoonooch oogiyaa bi qoodon kecha beeti bi tunoon bekkiihe iitoonem, no showee Itophiyechi indee gaamee xuubo tuneti bunee buchichoon baccoonaam, gedaameeti niiheena'o boono kottiti mooceree dukkee shuunoon boono kuphi dabbiyemmo tunoonoo xiishiteetem. Buchichee bechee shafirooch eenaam, gedaameeti gibenee niiheena'onaam, xaa'ooch danee beeti gibenee dabbechina'ona, eboommonoo kitaamitee macceena'oom eb shafirooch daneteetem. Hini no bechiti bechoo woddee gaacoon maccooch bi immemmo. Shaayooch and uxoon no ciini gaata qucheta maanjehe. Bi wolloo barbaree gaacooch yechee. Bi yi'oo teboommonoo woddee shuunoo shuunehe. Ikkinoo aroo beene guttinnoocheena muuzoo ciinnimmona. Muuzoo amo gaanu bulliyoona dihon. Bi tuphoo, bi dubboo, miimoo qeceta maanje. Bi aafemmo aafoon wotta no maahon. Ebich, ebin shalligoonane. Baroon no becha beetoochee bunoone. Bunoo no shoowechi shaacee shaawushoone getteene beeto. Ekonomi shaacee shaawushoone getteene beeto. Ebich, woddee dolaaroon no Itophiya dana beeto bunee yeeyoocheeniye. Ebich, bunee yeeyoon gaamminoona qannayi ina aageetee gabiyooch gidde yamoon ichaani bunoon no becha beeto. And hinna baani xiiyaachemmonoone, beshoon gaammichemmonoone. Andich ikke no bechito 2 hektaaroo beshoon bechiton, aannoba 1 hektaaroon bechiton, ebiyee beshoon wotta na aachich, bi bunoon gaamminoona colliire no bechiyemmo tunooniye, no yamoon no yechito. Hagoori doyee goorooch doyechi koberoon shittee toocooch konjoo immi shuunoo qaayimmo tunoon Kafi Guudee Bilxiginne Paarti gattee kooree kechi wulleenoo Doono Axinaafu Hayile shalligichitoonem. Guudooch 2019 doyee natooch 300,000 shirtee humoy dambe doyechoon koberiyooch yamaa shuunee beeto tunoonoo biritoonem. Paartii gattee kooree kexooche daneet qihoo beete, Tsiyoon Taddele giddiyemmine. Kafi guudee Biltsiginne paartii kooree kechi wulleenoo doono Axinaafu Hayile 2018 maaree nachi doyee yemeenooch doyechina'ochi koobero waamme takkayee aabo ceeci 18, 2018 maaree natooch kaamoona kotteemoone itonem. 2019 doyee yemeenooch 36,622ye dambe doyechina shiichee doyooche 12nne kimooch beddaahana koberoochi yaama shuunee beemon arichiitonem. 2019 doyee umee shuuneena'ona doyechina'ochi koberee toociyoo gaawatoo tuneemmooch guudooche kotti daqqi daqqoona shuurarikkee xoobeena'o gaawaatiyoon doono Axinaafu Hayile arichiitonem. Daqqi daqqoona giit shuurarikkeena'ona maccee xoobeena'o ubbe eeno doyoo shaggiit nallefeena'on amoomi shiichee hinnoona doyee kexooch dewu qaamootinon tijji doyechina'o doyee kexooye maach tuniyaacheemooch batte batte shiichee qannoo gedoon qaawihe itonem. Ikke doyechoona doyee qiicee muccee naboona koberiyaano echiyaacheemooch barbaree gallaamee daggeech kuxina'on iibaariyoona shuunoo gaawatee beemon tijitonem. Doyechina'o, shiitina'ona doyee kuxina'o shiichi qannoona qamni gooroo koberee gooroo tooceetaa doyee kalandaroona kotee doyoo kotteemooch iibaariyoo qaawihe itonem. Doyee natoona doyechina'ochi koberoon ikke gooroon toociyee shuunoo shuunoo qaamootinon arichiitonem. Doyechina'ochi koberoo taatetinoona tooceemmooch shiitina'o, taatee koceena'o, paartichi koceena'ona baree qodeesh kuxina'o boono heenoon kecheemmooch ceegoo beshiitonem. Woraafee macceena'o daggooch beet ikkittinoona yeshoon kuphi dabbiyoo qaayimmotinoo malleteetem. Qaabaab Gime Itophiya macceena'och woraafee shiishee mikre kexoom awuddinne natti shabaattinne kotee injoon Teepi katemoocha geditem. Tamrat Bay qannayitaano beete, Meqdes Teshom giddiyemmine. Shakki guudoo Teeppi katemooch giit injooch danoona qechee ibaatoon geddit woraafee shiisheena'ochi mikre kechi hilleeyaa aaniyee nooneenoo doono Mesele Kebbed boqoo doona, woraafee shiisheena'ochi ubbe gaachittinoon xiishooch beshet natina'och wodde qiiceena'o giibee yagoon gattitone. Giit gogee qiicoona woraafooch danee beet nay xaarina Kafi shiisheena'och noonoon beshe daqqooch shakkiyoo hakkiyoon gattitone. Beshet gaawatee gooree shuunee riiportoo woraafee shiisheena'ochi mikre kooree kechi wulleenoo doono Tasfaye Indashina giddataa iihaateyoo giito tunemmona noo hibbaatit mikre kechi nayina'o beshet gaawatee goorooch kuppittinoona kobereet daacheena'on kupphee dabbeemmooch gattiteete. Gaawatee goorooch bekket niregaa'eena'on kupphee dabbeemmooch echeteete. Lanxoobon beggimona ini awuddinne natti shabaattinne gubaa'och illa giddet riporto beete. Riporto indittinoona oogoge moyino yechitone. Riporto toommooch bekkemmi moogee tee tarammemmo, hini woraafe raggo beet shiisheeno, macceeno. Boono shin, boono qelloona, boono shin beeggibe deemo ikke mootune echena. Boono shin ikkotuni immo gogotunet moosheeno beeteete, ebi gogoy moosheeno toommooch kuphi shuuno shuuno beeto tunon. Ebino wotta shuuno ciichi beet kuxina tookkina shuunee bee shuuno kuphi immo tunon. Ebiyo gub hin macco ikko tunere. Ikkotuno taammona illa biich beeton dufiree tuniyaan beetina, biich beetono oogiibe, baroochono oogiibe, eboommono wotta gogotuneton wotta besho oogiibe, bi hammem kaate toommooch bekkim oogoge moosheeno riporte toommooch tiiteete. Besh beshe danee beet irteena'on wotta biishooch hammee beet moono riporto bekkiite. Ebi shuuneeno kuphe be hammemmino tunon, gallaame moyino tunono bekki beetimo beete getone. Ebich guddi guddina shooye raqqono tunaba, woraafe raqqona sheedee dambittinon oogiyooch gogoona shuunee be shuuno beeto tunono eboommono bi bekki beetimo beete ebich. Guddi guddina shiisheena'o boonooch beeton kupphiibe, baroochono taatoona ciiniibe, gogeemmoochi toommooch eboommono kupphe boono memmooch gogee moyino tiit gubaa'ono geto hakke. Shiisheenone toommooch shuunee be shuuno kupphiibe hammitone, hammi beeto tone bi bekki beeto. Ebi aafo shuunee be waa toommon ando kupphiibe hammito mowa moone. Ebi noono kupphiibe bi hammemmooch barbare kuxona tookki, yuniversitina tookki, beeggi maariyechoona tookki shuune be shuuneeno init raggooch indittinoona yechete ooge moyino ne. Ebich shuuneenono ikko tuniyaan beetina baroono tookki bi beet yeshoono beddaahena gaawuchi bekkii be hamooch ooge shuunoono shuune beeto geto hakkehe. Aroon tookkiino wotta baroo baahile moono tookki yeshe beet moono beeteete. Indi ikkochi baahilo baroochi baahilooye bi bari beeti gommo beebaani wotta ikkotuni beeti mooyino ebommuno bekke beeti koodooch noonoon baahiloon tookki yeshiina wodda shuuneeno. Shuunee be kuphee be boona waati moo beete ando naayo tijji beeto ammone mikkire kitti naayo tijji beeto kotteeti mo oogichi kuphi moone galleeti moone ebiyo gubbo beshono kuphee be echeetino toommocho ebommono kuphi beeta bi ammee mooch shalligo iche immashaamo shakke totti no ne bekki beeto. Oogicha gallet ogette mocho beeta. Illan tageette mo amone woro shoye daqqo no tuna ba woraafe daqqona no gaace mo kitti no. Barbaritino gaacaano barbaritino iiqqo maa wodde moon maa ebich barbaritine toommooch woddii shalligoyena halla shalligoyena ikkitine toommooch kuphi baamo qaawi. No and in shiijjero noona ne xeemo to no beeti mooyo bare gubbo abe shiijjerocho imibe no hammeemi moobe mo bi qaawe wotta no immeemi mooyo bare shiijjerooch bare shango achi beechi kotichi beso tuniyan beetina gaya mon bekki be hammo qaawe dicceemmooch ikko tuneree hin shoyen bi dici be hammeemmooch bi noonoon bi kupheemmooch. Shoyin wotta shoye daqqoona gogee shoyoo tunoonin. Mashaame bi ammem toommooch bulloona gogee shalligoo yeesho bi qaa keebet shalligoo ne besho taaqqaa keebet. Oogichakka galleto itto gooro atoni shalligu toommoto oogicha galleto. Tawo. Awdinen ato shabaatine gubaayooch gidda agaawoto yibbaateton andolla hayiloona nuun emirkito taakke tuniya noommona biresebe mikire kexxinoon emirkiti imiroo amoneetto geti gaatena wonneetote gaawo gommona iripoorto giddato geton. Ebiyaafi gondete tatebe noyton noochi ukkire na'o noochi biresebechi araafe na'o gaa gommona tachi ne bono giddito. Bono tachi gidditocho nooche echo noocho wottete ebiya rambo tatemo beete. Amone tachi ta nooto salaame toomoochene wanneemo ebiyaafi iripoortooche no baatito. Gin noochi gobi woradoochone salaamone bare worado beeti irto giddebe giddebe noocho hammee mone ano getteton tachi qihammitete tune banan dikikke irto beete. Ebin andilla noochi kililo Bongi zihono getone noocho salaamone ame irto naalone wotta no waayemona irto giddebe giddebe hamo akki anoto nooche tachi bon shuwaati mooyo nooche hayilo no emirke hanaachi iripoorto giddetocha getone no waayeto. Sheewo besheen wocho halla Gobina Gobi worado tuniyaano muna akkabaabo bet giyo andebi bari bare boto giccito beete gete Benishangul xamo beete giccito salaamu indom wanneemo salaamu mesereto tune gaatina shuuna qemo akkiyon no besho tamaarko akkiyon dico akkiyon indo salaamu womooch gondemon goji baahilona no ramme mo gaata. Goji baahilo naabsini biqarrafe beeto gette ka timirto iche beeta timirto iche beeta wodde goji baahilo iche toommoon goji baahilo geta shige bedde gonde mooyo giccito tabesh tabesh aggeto qaychi nuno ikkuttino toommooch no baata gaata salaamo waa gaata dico hakkiyone geto qaawiyo. Det gawaate ripoorton ubbe qaaroona kachite. Magge modeele gafe shuuno gochi qeechooch beemon mashaamiti raqooch hakki beetotuno gettete. Ebi shuuno qabaab gime Itophiya maccena'och woraafooch ubbe qeejje kocena'och koonjo imaa shuunee beetotuno malletete. Qabaab gime miidiya neetworkooche danetaano beeti Taaddese Woldesenbet dabbi mummon giddeemmone. Showe daqqoona kinditi initiative na'oche ikkoona guuje ministeerino Dokter Abiy Ahmedichi shalligeeti moona qeceeta ubbe Itophiyachi magge kitaamte na'och gawaatebe dane beeti magge modeele gafe uumiye shuuno ikkoone. Magge modeele gafe na'och uumiyo taato yechiti yamoona magge kitaamte na'on shaddeeqanna ooge henecho bi tunoona woraafe taato bi yamooche ikko tunoona gawaatebe dane. Woraafe taato guudoona daqqi daqqoona beeti qeejje koceenoona shemmiyoona. Woraafechi barbare kitaamte na'oche ebommi magge modeele gafeenon gofiyoona gaachechinochi beshibe dane. Magge modeele gafe gofo magge kitaamtoochi beeti gochi qeechinochi xephe uumiyoona lemaat turfaatenoona yeshiyoona. Mashaamiti beemi shafiron boono yaabeemmocha kibe womon biriitina wotta. Ebi shafirona gaachecho tuneti beenchi shekona shekki guude gochi qeechina'one. Magge modeele gafe gofe shuunona boono beemi kexon shadda icheti woraafe beechina'o daggooche ikkeno tuneti. Doono Haylu Motimosi modeele kexo gofe taabbo danona boomemi daqqo mashaamitona andire haarooch bo shaddiyono gettitona. Doono Hayli daakkona taato gawaati beeti magge modeele gofe shuuno magge beechina'on girooche kicheeqanna ooge henecho tunon biriyona. Bare gochi qeechino ebi shalligon daammana boono beemon shaddona yaabiye mocho hakki beeteytone. Ebi mallona gaachichotunet bare qoyite mechino Genne Mesereti Maammi bo qoodona, beemi kexo gofe icho mashaamiti beemi shafiron bo yaabiye moye besheta. Andi goorechotunet ubbin xayit goye shafirina'on showooch kindiyona gaachicho boono tunemoch bi hakkiyono daakkitonem. Taato gawaati beedanebet ebandire inisheetive shuunena'o magge kitaamite beech maccenochi xephe umi irton kettiyoye besheta. Ekonomi gaachitinon xiishe qanna ooge heenecho tunon gettisno wotta. Bare gaachechino Alazar Kerkniyasina. Tophiye goye gatton andiriyoch konjo imma shuuna beeti tuno gettete. Ebishicheno amiyoch degiyani goyona mesine umiyon daakka xure yaron gaache mekanayizeeshinona umiyoch konjo ichon macce kere mikire kexoch goye mooshe neexe komite kicechi Selemoon Laalli gettonem. Tophiye hane qaacoche daneto nooch bete Mihiret Maammi giddemine. Tophiye goye yeeyon dicoch andi goore teknoloji toomoch konjo gedda gawaate toomoch daneham. Qaaba Afrike umiye maaco immesh taatenoch giddecho woy IGAD naayi showe ambaasaadere na'o, komite na'ona IGAD parlame foremo agri-food systeme mooshi toomoch Addis Ababa qannit ooge shahane shadde xoobo gawaate beetem. Ebi xooboch macce kere mikire kexo goye mooshona neexe komite kicechino Selemoon Laali biri toommon Tophiye goye umiyona amiyoche keyona boccon gaache shuunom, gaawe yeeyo imo hakkim yaareena'on gaachona goye mekanayizeeshin toomoch konjo geddi shuune beeteytonem. Kilastere goye umiyo gochi qeechinochi yare shakkiyom, teknolojin gaacho qoppechinochi boye danona gabeeshon gaaweti daqqo shakkiyochi hakkimo tunono malletetonem. Daakkono moocere bochona ceeni made abreti maye shuurarikko kitaamite quyona kechi ashenochi maye maami shafron tatetotuniyoch konjo geddito tunono biritonem. IGAD inde koorech kerenona kocechi maachi dane institute dayrektereno Omar Jaamim agri-food systeme shaddom, Kampali goye umi aare gimoche gawaatona bekkiyo shaddiyom, kupphe sheerona tiqqet shuuraron gawaatom, baajetona investimentona dego kaamemoch tuniyom, showena'o maye busharten irtiyom, ayere hinne shaddiyon kette bekkebet yeeyittinona gabiye she irto bekkebet tunona goye shuunon shitteto tuniyoch naaye showena'o ibaare boono shuunemmona qaxaneeshoch konjo geddi gawaato qaammo tunono malletetonem. Ebi xoobochino agri-food systeme umiyo shittiyom, sheerona ibaariyom, goye investimentona qaxane giixe yeshona parlame dabbon kupphiyo hakkimoch toomoch ihaatiyo gimi toomoch danhem. Tophiyena Amerikena mekelaakeyona diggittine gattona tookki shuunoch hakkim mashaamiyoch boono bedo gettete. Mekelaakeye ministeere maachi mooshe danona wotaderaawe ibaariye inde dayrekterino Mejer Jeneral Teshoom Gemmechina yaabet guupho Amerikoch shuune qayon gedite. Meqdes Teshoom giddemine. Liukane guuphina'o qaye gooroch Amerike mekelaakeye ministeere Afrike mooshena'och hille dege ministeereno Brian J. Ellis daakkona ogooge yaabechina'ona guttittine googe mooshena'o toommoch ihaateetete. Injocha gutte showena'och wotaadere diplomasiyawi ibaareyon andiroona beshit daqqoch shaggiyoch mashaamoch shaggiteete. Gutte showe mekelaakeye beerena'o ibaareyon gamichona istirateejik kittinon beshitona kupphiyoch mashaamoch boono shaago getteete. Istirateeji ibaareyo indittinoona showe tiqqe gaacona googe gaachittinon xiishiyoch, ebomono googe gibeneyon kupphiyoch aabikeye Afrike showe gaminona qaxane diggittinon xiishiye gaboona bi gimo getteete. Gutte kuxina'o boono shaggit ibaare ikkottinon shittiyona shuunoch gimona gaawe istirateeji yeshon dicoch boono kuxon xiishiteete. Daakkona liukane guuphina'o barit Amerike mekelaakeye beere yaabechina'ona tookki injon gedoye besheta qaye bi gedon maachi mooshe ministeere qiho malletite. Axxeno haane dabbechina'o tahaanon giddi abeya gitta Saamu'eel Qoccittaane echino ade qanneno dabbe mina'one qallaame goorot naba.